Labban bītan, nūsa prūsiskas billas meditācija, prūsiskas billas meditācija, plūja tālis, tālis plūja, be jāu teinū jāu arwiskai wakkars, arwis wakkars, saūlis wakkars. Tēt saūli auskānda en stawīdan timran dubin, sta ast garrjai na garbans, sta ast garrjai na garbans, be saūli arwiskai ēit zemmai, auskānda, be widimai, saūlin widimai panzdauman minūtin. Pastāi dabber tūsnais, pastāi dabber tūsnais nikāi bēi en dēinan, tēr mazzi būtwei pippelei dīgi kāigi as. Pippelei mennei palīgwai, stesse paggan. Saūlei auskāndintjai, tenēi pagāuwa grīmtwei swāise grēmans, a pirzdau stan bēi pastippai tūsnan, tēt zentli, teinū pippelei pagāuwa saūlis mantrans, saūlis mantrans, saūlis wakkaras mantrans. En dāngu kīrsa garrins, en dāngu kīrsa garrins ast stawīda rōzaina austrā. Be saūli ast pastippai jāu auskāndusi. Stwen ainuntkwei en meddju. Sirzdau garrins, sirzdau timrans garrins, sirzdau timrans garrins, en timrasmu meddju, en timrasmu meddju, sirzdau timrans garrins. Stawīda sta wassariska meditācija. Ši pirmā tappi deinā bēi stawīda pa nawwibin, pa mēnikas nawwibin, beggi šandēinan ast āntra mēnikas deinā, āntra anga tīrti mēnikas deinā, be entikriskai pa stan mēnikas nawwibin pagaūwusi stawīdan tappiskan, ast dags ikāigi en daggan. As dabber kwaitēi gērdautun, kāi as asma deiwūts, beggi as mazzi bilītwei prūsiskai. As mōka bilītwei, as mōka waitjātwei prūsiskai be teinū, be tēt bēi subs stas jussenis. Kaddan as waīda, kāi as asma deiwūts bilāntei prūsiskai, as asma deiwūts bilāntei prūsiskai. Sta ast spārts labs jussenis, spārts labs jussenis. Kāigi mazīngiskan pawaitjātwei sen zemmin be saūlin. Tēt, tēt tāu, ēi, kāi wirdai ēit pra šin swētan, ainuntkwēi tālis, en tikriskai en supnans, en kitans swētans. Be sta subs stas jussenis, stawīds subs stas jussenis. Kaddan lukāts šis wārs, ļaūdis, lukāts, anga lukāits, perjāt etwārtai, en swāise burwalkan, en swāise padwarjan, be aptinka swāise deīktan, swāise saūlin, swāise billan, swāise wissan. Nu, swāise garrjans. Aha, stwi ast, nu, sīnda pa adlei. Ot, pa adlei. Tēt, sta zentli ļaūdis etkūmps etwartinnis. Etwartinnis. Ot, stwi prawerru pawartintun, be enjātwei en swāise padwarjan, be palaīstun swāise abazan, be ēitwei aptiktun swāise deīktan, swāise zmānins, wissans swajjans. Be būtwei empīris sen swajjans zmānins, en swajjasmu deīktu. Be waīstun, en kawīdsmu deīktu saūli ēit zemmai, auskānda, sta ast stwi, as dabber etmēna, as etminna si, sta bēi, ka tēr teinū stwi. Be dabber rōzaina austra. Rōzaina austra stwi ast. En appei jāu pagaū gremtwei pirmas krupeilis, as ni waīda, anga pirmas gabawas, dabber stawīdas līkutas, stawīdas līkutas, mazzi būtwei krupeilikas. Mes sta stawīda tāri palīgi gegūzei. Ni prasta tāri, prastas krupeilis. Adder stawīda tāri, kawīda ast praktiskai kāigi gegūziska tāri. Gerwis, gerwis ast stwi, ainuntkwēi skreit zūrgi men, mazzi būtwei dabber wīrst gremusis. Aha, gerwis. Aha, stas subs, subs stas jussenis. Kaddan gerwis turri gremtwei. Tennas ast aūktai, be tennas dabber widda saūlin, widda saūlin, be kaddan as jāu nika ni widda, per men saūli jāu auskēndusi, tēt per gerwins saūli dabber mazzi būtwei ast.